Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up, Bret? Welcome back to my channel, Bastian Stelongor Official, bersama sengko' Ina Holil Rahman. Nah, dhâddhi satèya sengko' rè, Bret, alako apa cang hèdâh? Iyâ, dâ lo' tao rèng ghi' lo' èkabâlâ. Yâ, dhâddhi ko' è dinna' satèya rèng ko' alako anu, Bret. Ngeprank. Yâ, ngeprank konten kreator Madhurâ. Yâ, dhâddhi bi' engko' satèya rè konten-konten kreator Madhurâ rèya. Sabâgiyân, yâ, lo' sakabbhina, sabâgiyân bi' engko' ètelponna, engko' è dinna' kèng atanya pèssè. Arèya bhâjjhrâ mon èberri' kana', nyaman. Ollè otang ko', yâ. Dhâddhi, sebelum lanjut, iyâ kodhu subscribe, like, comment, and share, pajhâu, jhâ' kaloppaè follow tang Instagram, follow tang TikTok, follow kèya sosial mediana konten kreator Madhurâ sè satèya bi' engko' ètelponna. Oke, dhâddhi langsung bâi. Ayo, dâri sapa rè kadâ' sè ètelpon rè? Arèya nelponna sapa kadâ'? Nelpon sè lo' sibuk sapa? Oh, yâ, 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 Kacong Arya, Kacong Arya, ma'i, ma'i. Bârâmma ko' jhâ'. Lo, lo, lo. Kemma lo', Dik, èangka'. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Lo, tao la, Dik, lancèng. Waalaikumsalam. Mara kana' ceramah. Nah, bârâs, Ka'. Adu, dâ' ramma, Ka'. Bârâs, yâ, Ka'. Ah, malèntè', malèntang. Lako apa jiyâ, Ka'? Lako apa jiyâ? Oh, yâ, ko' kèng bâdâ parlona, Ka'. Andi' pèssè 5 juta, Ka'? Aduh, ya gelo, Bos. Adâ'. Oh, yâ, la wè nyarè mon adâ', Ka'. Kèra non, yâ, tepangè ka konten mingko. Kacong Arya pèssè 5 juta lo' andi'. Yâ, la mandhâr dhuli keluar AdSense YouTube aja. Ta' iyâ, malè dhuli andi'. Adu. Yâ, kana', Kacong Arya lo' andi' pèssè, kana', adu, lo, ta' pèssè malarat la, kana'. Yâ, sakalangkong, Ka'. Èghâbây konten, Ka'. Oh, èngghi ghellâ' non ta' langkong sanèka. Èngghi. Nèka teppa' akonten kulâ. Teppa' bâdâ studio nèka. Adu, adu, ta' yap, lho, Ka'. Adu. Ghilo' bâdâ Madhurâ, bâdâ Jakarta, palèng lèghi' molè. Oh, siap, siap, siap. Yo, sakalangkong, Ka', Yong, sapono, Yong. Ya, mandhâr lancar rejekkèna. Bânnya' rejekkèna. Yo. Oke. Yo, assalamualaikum. Amin, amin. Siap, siap. Kacong Arya lo' andi' pèssè. Yâ, asli bâdâ kana', yo. Kèla tako' yèn jâmin, jâlâ orèng ta' iyâ, pèssè 5 juta kana'. Sapa polè, Yong? Lanjut, Ma' Tapai. Ma' Tapai, Ma' Tapai. Ma' Tapai. Ma' Tapai kan. Ayo, Ma' Tapai dia. Assalamualaikum. Lako apa, Ma'? Ya, biasa lako snack. Oh, lako snack. Enjâ' kèng nya-tanya, Ma'. Andi' pèssè 5 juta, Ma'? Mè' pas aku, Ma'. Dâ', Ma'. Bâ'na jârèya mon ngeprank ra-ngèra. Anu, emma' la serrèng èprank ngara, iyâ, yâ, la tao sè èprank, Bret, dhu, la lo' tao. Adu, Ma'. Tadi bâ'na jârèya ma' bâ'na 500 juta. Oh, iyâ, Ma', iyâ, Ma'. Iyâ, la tao sè èprank. Adâ', gagal, Bret. Yâ, tao sè èprank. Ghâbây konten, Ma'. Adu, tao, la tao sè èprank. 5 juta jârèya bâ'na, anu, oke, oke, kok. Biasanya 500 juta, iyâ. Iyâ, Ma', iyâ, 500 juta andi', yâ, Ma'. Iyâ. Kèng bur-sabur. Adâ' la tao kadâ'. Bâ'na nomor dan sandal. La lo', la mènta nomor sandal. Yâ la, Ma'. Adâ'. La tao sè èprank, gagal. Ma' Tapai tao sè èprank, gagal. Sapa polè? Sapa polè? Sapa? Bun Morleke, Bun Morleke. Bun Morleke. Ala lo' èangka', sè sibuk kalèbun arè kana'. Cella kalèbun ta' iyâ. Lolong pola èangka'. Bun Morleke. Bun Morleke. Katèla yâ, nomor sè katèla. Nè. Wadah, lo', sibuk Bun Morlekena. Sapa polè, Rek, yo? Sapa polè? Mon Kacong Arya, kena lo' andi', Asror aja kene. Aduh, langsung ya, Brin. Aduh. Yus Muhammad, Yus Muhammad. Tangep, Bret. Tangep, Bret, Yus Muhammad. Kemma padâ sibuk kakabbhi rè, kan. Assalamualaikum. Lako apa, Bret? Edit, Bret. Lah, lagi video call. Kèng bâdâ parlona ko'. Bâdâ parlona. Opo? Lako apa ya, Jang? Edit, yo. Oh, la pang ngedit, pang sibuk, yo. Coba biasa aja. Anu, ra, pang ko' atanya. Tanya. Andi' pèssè 10 juta, Bret? 10 juta. Heeh. Iya, ada 20 juta. Lah, lo' tao. Satos èbu lo' andi' kena alis mama sengko'. Èghâbây prank nih ko', Bret. Jhâ' ngoca' dâ' hèdâh, Bret. Adâ'. Beci. Oh ya, lo' tao lo' andi'. Lah, lo' andi', Yus, mama satos èbu lo' andi', ko'. Lagi live. Oh, lagi live. Yâ la wè, Bret, mana lo' andi', Bret. Engko' andi', Bret, polana, Bret. Ya, seminggu yang lalu, Bret. Oh, iyâ, ghi' buru seminggu yang lalu. More otang lah karena aja, Bret. Lah, bodoh, Bret, alas. Yâ lah, wis. Sakalangkong. Yâ, Bret, lah, puter. Oh, iyâ. Mandhâr lancara rajekkèna. Iyâ. Aja film apa, Bret? Nancak, Bret. Parah. Oh, parah, yâ lah. Ini lagi ngasih backsound gua. Ditunggu. Oke. Oke. Share apa jauh? Yuk, assalamualaikum. Yuk. Salam. Aduh. Wis, Mas, tanya 10 juta, 1.000 lo' andi' ko', aduh. Cè' mlarra nyarè pèssè lah, kana', Bret, yâ. Molaè rèng selo' tao, sanggup kèng nyaman molong, pola kar cabbhi. Iyâ. Apa dâ' kana' polè? Bun morlè kenal lo' yâ, Ka'. Ano, Ida Belbis, Ida Belbis. Tao yâ Ida Belbis yâ? Ano sè neng Akilo, ro. Emang. Sowarana nyenger-nyenger biyasa. Aduh, telu melo ko'. Halo, assalamualaikum. Halo, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, dhi' lancar colong. Lako apa, Nyeng? Aduh, aku kata Pak bâreng Bi Kiki, yâ. Oh, bâreng Bi Kiki. Ko' ta' bâdâ apa? Iyâ. Nya' tanya. Bisa apa? Nya' tanya ka hidung. Oh, apa, apa? Andi' pèssè 5 juta, yâ? Yâ, patè. Hah? Eh, kaget tao. Tao pèssè aja. Nyeng, dulu, Nyeng. Jârèng ngènjhâma pèssèna curhat. Lah, lè durungku. Engko' lo' ngènjhâma, engko' andi'. Iyâ bânnè sombong, marèn jârèng kèng tanya pèssèna curhat, kan pas repot. Engko' teppa' aghâbây kontèn. Terus, terus, tadi perintah, perintah. Marèn jârèng ngènjhâma pèssèna curhat lah, kana' no bener to. Yâ lah wis, mungkin 5 juta ko' andi' lebbi. Yâ, assalamualaikum. La lo' tao la curhat. Karang aja ta' iyâ. Orèng ngènjhâma pèssè pakèn tèbâ curhat, kana'. Yâ, ghi' buru curhat, yâ, nèko bi' engko' èsensor, kana', yâ. Aduh, la lo' tao, Nyè, Nyè Ida aja. Salah polè, yâ. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, Haji. Lo' sibuk, enjâ'? Ada apa? Lo' sibuk, yâ. Enggak, enggak. Ano, arapa ko', gen? Ano, jamin, coba. Minjem, Pak. Andi' pèssè. Berapa? 5 juta. Cak. Mè' canco, Ji. Tèttè satè, ini banjir ngènjhâma bâ'en sè sattè yâ, lè. Yâ la wè, Ji, mon lo' tao, Ji. Iyâ, mon lo' tao, Ji. Iyâ, Ji. Apa? Enjâ', wè. Lu nggak ada, lu nggak ada, gua, Bre. Iyâ lah, pa-hala ngoca', he, dhina kèrèm nomor rekening ada, Ji. Kè malè pahala tao ka kabbhi orèng, rè, kan. Aduh, la lo' tao lè temmo ngko' katè, Ji. Halo, wis, assalamualaikum. Assalamualaikum. Ati. Yâ la wis, sakalangkong sè settè sè nèngghu mon dâ' iyâ. Yâ, dina ko'. Yâ, aduh, dâ' ko' na marèna yâ la, apa yâ ngko'? Yâ la wè, la konten bhâi ta' iyâ ngeprank, malè lebur yâ. Becca'an sadhâjâ dâ' konten-konten kreator sè bâdâ è Madhurâ. Ah, jhâ' kèng pas andi'â nomerra kakabbhi engko' kan pas lebur, nyambung bâlâ, nyambung tarètan. Biyasa yâ prank ta' langkong, yâ, enjâ' engko' lo' kèra kèng jâwâb pèssèna. Ah, jhâ' kèng èberri'na ta' lo' arapa kèya ta' iyâ. Pas atanya saompama ora' pura ngeprank yâ. Halo. Ah, andi' pèssè 5 juta? Andi'. Iyâ la kèrèm, ano, no rekening. Eh, kèrèm, lo' kèra burung. Makè engko' posang yâ la wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bret.